Uldat buha. Para gabal de ka waingu egi ati ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Malakata habayang. O Mauri rahi biha jaka rahi madi. Mauri mapadikanya na awangu jaka na tana, jaka bolu daba na makayi di kayadak ta pintana. Yaga manya mahuhu anamu, ba makahuru karada, ba mahuatu hailagiya na ngaramu. Mula na ainamu gama, ba mu dutu dakima, ba mu iru lodama, walung ta la na malalapahu, lapaka tarahinaya. Buha ngomeka, parangu ya na li pulungumu tarahinaya, Mauri. Kamu uli gama kanamu ta pulungu, ta peka, ta li, ta lama. Waingu ngahu matuamu, tara kapiaku na nyama, ba mapahalaku ya na pawukumu, ta paramama. Mula ni Mori Yesus dia kadika na pamanima. Amin. Uldat buha, na renungan tarahinaya ta dekiya walung ta buku renungan Wasiat. Na judulna, I Mauri na hadidi karahada. Walung ta Masmur 145 bajaru 17 lapa ta bajar 18. Na papatada da jeka dika na bajar 18. Na mawina na lingna: I Mauri na lihi ja da tau da mapaaungu lai duna. Da mawali atungu bade paaunya. Masmuru 145, bajar 18. Duta, da pahairu maja da mawurung bada wurung ta pin katikuda. Taka na piaku, ba tahairu ja, abi da pahibu ta pin katikuda. Na kapuka peka na makalung yayi, pataka na de, bada pa aimang hatau-tau, mada aingu hadukana. Taka duta na piaku bata peli na haingi yayi. Na haduka na papada, na papa de na morukuda, atau duta ma aturi, ma pape na haduka. Yaka bana taka kaka na haduka, jereka na mawoda kalua duta. Batulu hina Masmur yayi, panamat de, na papada ni Dautu, bana dule yayi Mauri tadalo haduka na pahagana. I Mauri lali palihi na lai Dautu, wina i Dautu. I Mauri duna, Alah mapadulangu manu-manu maya. Dana tidi boti mangu walung ta karaha oma, bana ngadu ya na huhu anana bana liya na lara na mahaduka. Na li madoru li malara. Mauri ai manu-manunya, bana hadidi karahe, tadalo haduka ni Dautu. Na wonya kalua, diraka piaku makana, bana haganya na haduka. Bana kanabu na wulaki, dina kidi bali. I Mauri na kahilu rangu rai hiya na mahabayangu na huhu anana. Na uli manu ja duda i Mauri haingi ladu, haingi ladu. Taka duta, gama naida ka. Dapa aimang kaloga gu dawina madi Mauri. Dana mali maleru madi Mauri. Ai pangalanya tahadidi karahada. Bata langa taka kana kana haduka, na mapahamaul kalua. Gama naida ka bata haganya. Na pata haga de. Kadaka inaka. Bata kadingi, bata karai, weng habayangu da lai Mauri. Duna na woda kalua. Diraka piaku da, bata haganya na hadukada. Amin. Malakat habaya. Helu yaga ma, o Mauri. Ba mawuda gu li malang. Mula naka naka puka peka. Ye ka na kaweruli na parangma tarahinaya. Papeka gama kanyama Mauri, kama peku penya, ba aigu, ba mu iru lodama, ba mu dutu dakima, ba mu hadidi karahama, tadalo haduka haruwi na padama haingilat-haingilat. Panau papeka gama kanyama, ba ma haga kanyaka na haduka, kama peku mai le au, ba makahuru karada, ba mahabayang, ba makadingi wale atu. Mula au ka dika Mauri, madula manu-manu manyama. Taka tarahinaya, di mataru bani kaka da mula pengu manyaka tu mama. Mula naka na pa ayungum jaka na panamangum. Walung ta anam, Yesus Kristus jaka dika na pamanima. Amin. Uldat buha, di nau na kana rinungan tarahinaya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe, jaka ba mi pabarinya ta ulim. Jaka tamina umer kana ka ba mi wewarnya na pulung nyemi jaka na YKB. Mur Yesus na pamringu pamlala mi. Amin.